अरे मंत्री जी। हाँ सरपंच साहब। अरे इने कीचड़ कम है यार। हाँ, इधर पत्थर पड़े हैं नी बीच बीच में। लेकिन 1 सेकंड। अरे सरपंच साहब रुको। क्यों सरपंच साहब, तम इनी जगह को 4 से 5 बार सर्वे कर लीगा, ना तो यहाँ मुरम डाली, ना ब्रिज बनियो, पंचायत में चल कई रियो है? हाँ मंत्री जी, इनी जगह को चार बार सर्वे हो गयो, पंचायत में चल कई रियो यो? अबे साले। अरे सरपंच साहब, थोड़ा धीरे बोलो, अगर इनने सच्चाई सुन ली है नी, तो मार मार के तमारा कुल्ला सुजा देगा। क्यों मंत्री जी, ऐसी कई बात है, धीरे से कह दो नी। अरे सरपंच साहब, अभी तमने इंदौर हाईवे पे 60 लाख की जमीन ली है ना, वही पैसा काँ से आया है? चुपचाप रहो, गाँव वाला होने पता चल गयो नी पैसा काँ गया है, तमारा कुल्ला सुजा देगा। हाँ, चलो, चलो। अरे सरपंच साहब, सही हो। अरे फाइल फेल हो गई, फिर से सर्वे होएगो। चलो मंत्री जी। ओ थारी दीदी की सरपंच की तो रे, तू सर्वे करतो करतो मर जाए रे। बात तो सही है।